Olo hitu ga, dia tenang. Dia tenang, tahu dia akan rasul. Mane mari watekae sono kateko kai golo lao ko suru bela. Waita! Kita kena te! Sana ini te! Satukan! Amit manusia nama nanongan midi. Oh, ya. Ya, ya, ra. Rebo, rebo, eh. Salam ya, anak rona, tingkah laku sapolo. Salam, ayo, malandeko, kai miu. Salam, ayo, mangasala, kai tanah. Yo, so, pasali. Yo, bae, laus, ta, laus, ro, bela. Uh, uh, ya. Ya, ya, ra. Uh, balik ke langkah, balik ke langkah pede. Good mo sedikit jari dia, dikir dia, jari kita, suruh bela. Oh, ita, ita tahu, ita tahu, kucing tahu, sono bertoko, karena terkait, sono melayang. Ya, ayo, lakar kah, awal me baru aku, gitu kole sekendang, gitu kole sa, go. Terus, terus. Dari mana? Ya, langkah. Ya, apa dulu? Kah, pulang lima tahun baru. Embe tuan hitu. Ho'o, kami anak koe. Satu kah. Dan itu kau yang sama kami, Ma. Tiba. Teko, kok, anak teko. Baru kena. Pada kono ko ngalor masak. Hitu ne olo hote. Lain naik sangit baca leren. Moko masak moko. Bang, naik ngasang. Balik muter dulu. Oke. Kumpul ngasang dan. Am, terus itu pusni. Am, te koe ngasang apa hitu? Ngasang kira tu. Oh, pilih ini. Mulai olo me ngasang bangsa enam. Hitu, ngasang anak. Dan kesuran. Wan, gitu, ngasang anak lain. Atau orang itu. Kalau orang tadi ngasang ema, ngasang empo, ata mate ni, itu. Oh, tapi bodo ngasang sakti aku serem. Itu pe ngasang langkah, itu pe ngasang hati aku dan ikam tahu. Daun air mata ngasang polai, ngasang atu lai, ngasang itu. Wita lagi, pasti jadi. Wita, boleh kau bangsa saya. Borong ni ngose ngasang anak, sili sili misi. Pea peta, peta dua. Pasti jadi, wita. Daun ni Moses, waktu aku bakal, kira mau lima, mau lima. Kita lagi, mau lima. Yo, ini mereka saya di sana, kamu. Yo, hati-hati, Tuhan. Oh, ya, Tuhan. Kiper.